ले, कई करा साला के, हैं? बैटरी काट साला अंदर, वही आधी रात। ए, धीरे बोल, कोई हुन लेगा। साला, मूं बैटरी काट लूं न फेर साला। या आई अपनी बैटरी, चलांगे, है ने? डर जा मत। अरे यार, मूं तो नी डरूं, थू मत डरी जाजे, हाँ। अरे कणे डरूं यार, मूं कई डरूं कई। अरे लाइट तो सलाड़, अंदर गुक में हुसी री कोनी यार। ए, या सलाड़ी लाइट। साली की ये लाइट अच्छी लग रही है ना? हाउ दीदी यार बैटरी तो। ए, कुण हो रे? हैं? धोरा कपड़ा पेरी ने मने डरई रो? भाई रे, कुण है? भूत कोनी? डर मत, भूत कोनी है तो, लोग है। आज तो शिकार मिल गया। ए, भूत है यार। सुरा, ना, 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 आई ना। ये हमें क्या देखो भूत, भूत, भूत। मैं थन पेलास कही तो यार, अड़ी खजाना चक्कर मत पड़। ए, भूत, कुण है, कुण है तू? नाम बताड़। ए, ए, ए। ए, बैटरी, बैटरी पड़ी गई, बैटरी। ओ, अबे कई रो तो तू? हाँ, वो भूत है ये। अरे, उड़ी रहो यो तो। अभी तो सब आने वाले हैं, सब भूत। ये। ए, क्या जो रे, क्या? नगे नहीं रो। ए, ऊपर देख, न्याज हूँ। अरे, मूं मार दोस्त रू कही रो, दादा। न्या पड़ियो, नीचे, नीचे देख, नीचे। अरे, तो उठ नी, न्या के रेणु के थाने। ए, पड़ी रे, माथू उजाड़ दीधू मारो तो। अब तेरी बारी। मने छोड़ दो, मने छोड़ दो, भूत, भूत, मने छोड़ दो। यहाँ आने वाला कोई नहीं बचा, सब मर गए। इस हवेली में आने वाला कोई भी बचता नहीं है, सबको मार देते हैं हम। ए, मना ने छोड़ दो, मैं गलती से आया। हाँ, हाँ, भूत अंकल, भूत अंकल, हम गलती से आए। शिकार मिल गया। आ गए दो मुर्गे और। ओ धारी भाई, एक और भूत आयो। अरे, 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 मना मारजो मती, मारजो मती। मना ने छोड़ दो, प्लीज, प्लीज, मना ने छोड़ दो, कदी ना आवांगा हवेली में, प्लीज। बढ़िया यार भूत। अबे बुड़बक, पीछे देख। अरे भूत, भूत, मना छोड़ दो, मैं नहीं आवांगा अबे, अबे कदी ना आवांगा। तुम्हें कैसे छोड़ दूं रे? जो भी इस हवेली में आया खजाना लेने के लिए, सबको मार दिया हमने। तुम्हें भी मारेंगे और भूत में भर्ती करेंगे। हाँ, तुम भूत बनोगे, अब तुम नहीं जा सकते यहाँ से। अरे भूत जी, मैं थाके हाथ जोड़ा, मना जान दो। मैं खजानो नहीं लेवण आया, मैं तो घूमण आया। हाँ, हाँ, मना ने जान दो, भूत जी। अच्छा, तुमको छोड़ दें, हैं? अच्छा, भूत बनोगे तुम, भूत। ले रे, बुला उसको और दे बलि इनकी। ए, बलि वाते बुलाई रहा। अबे कई करा, तने पेला क्यो तो ना डोकरा है कि यहाँ कोई भी आवे, छोड़े कोनी कने भी। अरे पर मने कई नगे थी रे, मूं जाणूं गप्पा मेली रहा, असली भूत है यहाँ तो। अभी उड़ा दूंगा मैं इनको। ऊपर उड़ जा। अरे भूत जी, उड़ाओ मती मने, उड़ाओ मती, मन डर लागी री। अब इसको ऊंधा करूंगा। हाँ, टांगे ऊपर। अरे मन वंसाड़ो रे, ऊंधो टांग दी तो मने। अरे मार जीव निकली जागा रे, वंसाड़ो कोई, कोई। मैं बचाऊं? अरे डर मत, तेरे दोस्त को भी ऊपर लाता हूँ मैं। अरे मने छोड़ दो, अरे मन जान दो रे। अब तुझे भी ऊंधा लटकाऊंगा। इलीम किलीम ऊंधा हो जा। नी, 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 ऊंधो नी, ऊंधो नी, ऊंधो नी। अब इनको ऐसे लटकने दो, मरने दो, फिर इनकी आत्मा निकलेगी, इनको पकड़ेंगे, भूत बनाएंगे। हा, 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 हा। जी सरदार, अच्छा, ऐसा ही होगा। अरे भूत जी, मन जान दो, मन जान दो रे। अब इनको नीचे से भाले छोड़ेंगे, तीखे तीखे भाले, माथे में भाले घुसाएंगे। बड़ा मजा आएगा। ये आ गए खजाना लूटने के लिए, इनको ही काट के फेंक देंगे। सरदार, जल्दी से इनकी बलि दो। खून पीऊंगा मैं, खून। अरे यार, बलि देवर कही रहा, ये मारेगा यार, अपने नी छोड़ेगा यार ये। अरे मारेगा तो कई करा, टांगी दीदा अपना, नवी रू कई। बलि की तैयारी करो, जल्दी से, मुहूर्त निकलता जा रहा है। ए, री माँ के बलि में मुहूर्त देखी रहा रे, ये तो घणी जल्दी कर रहा है तो। चलो, तैयारी करते हैं। ही, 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 अंधेरा। खजाना लेने के लिए आए। बहुत ही बढ़िया खजाना देंगे इनको।